नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज़ ते अʼऊं आं पवन शर्मा। नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे दे इक होर एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत ऐ। असें काफी दिन होई गेआ प्रोग्राम करदे, अज्ज 11वां एपिसोड ऐ। बड़े लोकें दे मुद्दे आए न, बड़े लोकें दे मुद्दे पर असें गल्ल कीती ऐ। केई मुद्दे जेह्ड़े न, ओह् हल बी होए न। जेह्ड़े प्रतिनिधि न, उंʼदे कन्नै बी गल्ल होई ऐ ते सारें गै सपोर्ट बी कीता ऐ। अज्ज इक कमेंट आए दा, कमेंट दिक्खेआ जा ते है बी बड़ा अच्छा। विजय कुमार शर्मा न बिश्नाह तों, ओह् लिखा दे न कि आखिर 10 साल बाद केह्ड़ी जरूरत पेई गेई कि जम्मू दे लोकें दियां डिमांडां, इंʼदे मुद्दे जेह्ड़े न, एह् बाह्र आवा दे न। पैह्लें कुत्थै हे? भाई, दिक्खेआ जा ते गल्ल स्हेई बी ऐ, लेकिन एह् बी चीज दिक्खने पौग कि पिछले 10 सालें दा कोई प्रतिनिधि गै नेईं ऐ तुंʼदा। सरकार ही एलजी साहब दी, म्युनिसिपैलिटी दे कॉरपोरेशन जेह्ड़े हे, ओह् बी बंद होई गेदे हे, पंचायतां बी खत्म होई गेइयां, ते तुंʼदी गल्ल कोह्दे कोल पजानी ही? ब्यूरोक्रेसी दा ते हाल जेह्ड़ा तुसेंगी पता गै, तसीलै जाओ ते ओह् निं सुनदे, एसडीएम कोल जाओ ते ओह् निं सुनदे। कुत्थै कुत्थै लोक जान? पंचें सरपंचें कोल जंदे हे ते गल्ल अग्गें पुजदी ही, म्युनिसिपल कमेटियें तक्कर गल्ल औंदी ही ते फिर जेह्ड़े ईओ होंदे हे जां जेह्ड़े चेयरमैन होंदे हे, ओह् अग्गें गल्ल पजांदे हे। पार्टी दे नेता जेह्ड़े हे, ओह् बी इʼयां अलग थलग होए दे हे, क्योंकि कोई पता नेईं ऐ चुनाव कदूं होने न, कदूं नेईं। ते इत्थै हर एलजी गै प्रशासन रौह्ना, ते उंʼदी बचैरें दी चलदी बी किन्नी ही। लेकिन जेल्लै चुनाव होए ते उल्लै जेह्ड़े बंदे जित्ती आए ते एह् डिमांड आई गेई कि लोकें दे मुद्दे हल करवाने न। और इक चीज होर बी ऐ शर्मा जी, कि पिछले 10 सालें दी तुस गल्ल करा दे ओ, ते कोई चैनल बी ऐसा नेईं ऐ जिन्न एह्कड़े मुद्दे शुरू कीते होन। एह् पैह्ला गै चैनल ऐ जिन्न एह्कड़ा कम्म शुरू कीता ऐ कि आम लोकें दे जेह्ड़े मुद्दे न, ओह् सरकार तक्कर पजाने न। इक आवाज बननी ऐ, लोकें दे कन्नै रलियै ओह् आवाज पजानी ऐ। ते पिछले 11 दिनें दी अस पजा दे आं। तुंʼदा तर्क बी स्हेई ऐ कि आखिर 10 सालें च एह्कड़ी कोशिश की निं कीती गेई? ओह् इस करियै निं होई क्योंकि इक ते प्रतिनिधि कोई ना हा कि कोह्दे तक्कर गल्ल पजानी ऐ, ते दूआ कुसै ने एफर्ट्स निं कीते कि इʼयै लेहा कोई प्रोग्राम शुरू करै। हून एह् प्रोग्राम शुरू होआ ऐ, इस प्रोग्राम दे थ्रू अस गल्ल पजागे, सरकार तक्कर बी गल्ल पुज्जग। जेह्ड़े एमएलए, एमपी जेह्ड़े हैन, उंʼदे तोड़ी गल्ल जरूर चंदी जेह्ड़ी ऐ ओह् पजाई ओड़नी असें। लोक मुद्दे अपने भेजा दे न। खैर, अस शुरू करने आं। पैह्ला जेह्ड़ा ऐ ओह् विजय बाली होर न, ओह् आखा दे न कि कस्टोडियन लैंड पर असें केई साल होई गेआ खेती करदे, ते जेह्ड़ी किसान निधि दी जेह्ड़ी रकम औंदी ऐ, ओह् इत्थै की निं थ्होआ दी? सलियोट चौकी चौरा च आखा, कम से कम भी 50 सालें दे अस कस्टोडियन लैंड दे उप्पर खेतीबाड़ी करा दे आं। एह् मसला होई सकदा कि इस करियै बी होए कि जेह्ड़ी कस्टोडियन लैंड ही, ओह्दे पर जेह्ड़े काश्तकारी होंदे, जेह्ड़े किसान होंदे न, एह् जेल्लै रेवेन्यू डिपार्टमेंट कागज बनांदा, जिंदे किसानें दे पैसे आंदे न प्राइम मिनिस्टर योजना दे तैह्त, होई सकदा कि उस लैंड दे किसानें गी बिच उʼनें नेईं शामिल कीता गेदा होग, लेकिन एह् जांच दा विशे ऐ ते एह् गल्ल अग्गें पजाई सकदी ऐ कि एह्दे पर बी चैक कीता जा कि आखिर केह् वजह ऐ। दूआ, सुनील कुमार होर न, एह् आखा दे न कि एचआरटीसी दी बस जेह्ड़ी ऐ, एसआरटीसी दी, एह् उधमपुर तों बिलावर शुरू होनी चाहिदी, ताकि जेह्ड़े उधमपुर दे लोक न बिलावर जाने आस्तै गौरमेंट बस दा उʼनेंगी फायदा मिलग। प्रमोद सब्बरवाल होर आखा दे न कि साइंस कालेज जम्मू जेह्ड़ा ऐ, एह्दे कोल ट्रैफिक जाम बड़ा होंदा ऐ ते ट्रैफिक पुलिस दे लोक बड़े घट्ट होंदे न। कोई दो बंदे कालेज दे गेटा दे सामनै चाहिदे न। एसएसपी ट्रैफिक फैजल कुरैशी साहब, एह् थुआढ़े तोड़ी गल्ल असें बाया व्हाट्सएप बी पजानी ऐ ते में काल बी करांगा। एह् थोह्ड़ा ध्यान रक्खेओ, क्योंकि वाकया जाम उत्थै लगदा ऐ। थोह्ड़े जे ट्रैफिक आह्ले बंदे थोह्ड़े उत्थै पजाएओ अपने। ओह्दे बाद सन्नी सिंह होर न जसरोटा तों, ओह् लिखा दे न कि जसरोटा दे त्रिड़वां ग्रां दे बिच कच्चा रोड ऐ, उसी पक्का करने दी जरूरत ऐ। सतीश शर्मा होर जित्ते दे न, अपना राजीव होर जित्ते दे न उत्थूं दा, जसरोटिया, उंʼदे तोड़ी गल्ल तुंʼदी पजागे अस। प्रवीण कुमार होर न लिखा दे, पल्लांवाला च सैना दे अधीन बड़ी सारी लैंड जेह्ड़ी ऐ ओह् आई दी ऐ, ओह्दा मुआवजा निं थ्होएआ, ओह्दे पर बी गल्ल कीती जा। धर्मपाल होर न बिश्नाह, ओह् लिखा दे न कि बिजली दे बिल जेह्ड़े न इʼयां लग्गा दा कि एह् फेक आवा दे न, बड़े जैदा बिल आवा दे न, ट्रांसपेरेंसी न्हाड़े च कोई निं ऐ, एह्दी जांच होनी चाहिदी। ते सेम चीज गै सानूं जेह्ड़ी ऐ ओह् सुभाष चंद्र होरें उधमपुर ईस्ट दा लिखी दी ऐ कि बिल बड़े जैदा आवा दे न बिजली दे जेह्ड़े न, एह्दी जांच होनी चाहिदी ऐ कि मीटर इन्ने बिल किʼयां करा दा कि पैह्लें की निं आंदे। एह् सारे गै लोक आखा दे जांच कराई होनी चाहिदी, होनी चाहिदी। हून एह् सरकार दिक्खेआ जा ते जांच करवावै जां एलजी साह्ब करवान, क्योंकि डिपार्टमेंट जेह्ड़ा बिजली आह्ला ऐ, एह् भाएं पावर मिनिस्ट्री सरकार कोल गै रौह्ग, लेकिन कंट्रोल एलजी साह्ब कोल ऐ। दूआ, अतुल शर्मा होर न सनैला दे, लिखा दे कि बिजली विभाग गी इत्थै आनियै छापा मारना चाहिदा, कुंडियां बड़ियां न खंभे कन्नै, होर बी बड़े जेह्ड़े बिजली दे कम्म जेह्ड़े न ऐसे होआ दे न, ते उत्थै ध्यान देना चाहिदा ताकि लोकें तगर लाइट स्हेई पुज्जे। विनोद कुमार होर न बिलावर तों लिखा दे, बग्गन टू डुगनी रोड जेह्ड़ा ऐ, ओह् उत्थै कम से कम बी कोई 10 पंचायतां न, जेह्दे 30,000 लोक रौंह्दे न। रोड जेह्ड़ी ऐ, ओह् कच्ची ऐ, ओह्दी बड़ी हालत खराब ऐ ते उत्थै लोकें गी बड़ी जैदा दिक्कत आंदी ऐ। इद्धर बी ध्यान देने दी जरूरत ऐ। बिलावर सतीश शर्मा होर न, गल्ल तुंʼदी उंʼदे कोल बी जरूर पजागे जी। ओह्दे बाद च रघुनंदन शर्मा होर घनाल तों न, लगातार साढ़े व्यूअर्स न, अपनी भेजदे रौंह्दे न समस्या। एह् आखा दे न कि रिहाल स्टेडियम कोल जेह्ड़े जल शक्ति जेह्ड़ी हर घर जल हर घर नल दे तैह्त जेह्ड़ी जल शक्ति विभाग ने पाइपां पाइयां, उʼनें रोड ते पुट्टी ओड़ेआ, पर पाइपां पाने दे बाद च लेकिन रोड दा कोई कम्म रिपेयर निं होएआ, ते ओह्दे कन्नै परेशानी होआ दी ऐ। ते दूआ उ'नें आखेआ कि रिहाल कलांदरियां च इक पानी दी टैंकी बनी ही, उस पानी दी टैंकी दा फायदा कोई निं होएआ, क्योंकि पानी आवा दा निं ऐ, लोकें कोल पानी पुज्जेआ गै नेईं। और दूआ नंबर केह् ऐ कि जेह्ड़ियां उत्थै परानियां पाइपां पुट्टियां हां, ओह् कुत्थै गेइयां, ओह्दा डिपार्टमेंट कोला स्हाब लैता जा कि जेह्ड़ियां नमियां पाइयां ते परानियां कुत्थै गेइयां। और दूआ नंबर उ'नें एह् बी चीज आखा दे न कि पानी ते नेईं ऐ टैंकी च आवा दा, पाइपां ते बिछाई ओड़ी दियां न, लेकिन हून ओह्दे बाद च अग्गें केह् होना? कि लोकें आस्तै कोई स्कीम जां जो लोकें गी दस्सेआ जा कि जेह्ड़ा सरकारी पैसा बर्बाद होए दा इन्ने सालें दा, ओह्दा जिम्मेवार कौन ऐ? एईई ऐ, जेई ऐ, जां जेह्ड़े बी जल शक्ति विभाग दे उस टाइम दे अधिकारी होनगे, क्योंकि एह् दस्सा दे न कि काफी देर पैह्ले दी बनी ऐ, लगभग 8-10 साल पैह्ले दी ऐ जेह्ड़ा एह् इत्थै जेह्ड़ा पानी दी टैंकी बनी ही ते पाइपें आह्ला मसला ऐ। ओह्दे बाद च जी अग्गै अजय कुमार होर न जी, ओह् आखा दे राशन कार्ड दी बड़ी दिक्कत ऐ। एह्दे च नमां ब्याह् जेह्ड़ा कोई करदा ऐ, ओह्दा बी नांऽ बिच शामिल कराना पौंदा ऐ। ओह्दे कन्नै कन्नै जेह्ड़े बच्चे न, उं'दे बी कराने न ते राशन कार्ड बनाने च बड़ी दिक्कत आवा दी ऐ। रमन दत्ता होर लिखा दे न कि मुट्ठी च तलाब ऐ, ओह्दी चारदीवारी बड़ी जरूरी ऐ, क्योंकि उस तलाब दे बिच लोक पूजा बी करदे न, क्योंकि तलाब जेह्ड़े न, पूजन जोग बी होंदे न। ग्राएं दे बिच तलाबें दा संरक्षण बड़ा जरूरी ऐ। आखा इस तलाऽ दे बिच मच्छियां न, कछुए न, जल मुर्गियां न, बड़े सारे जीव जंतु होर बी हैन, ते एह्दी चारदीवारी करो ताकि गंदा पानी नुहाड़े च निं पवै, एह्दे कन्नै इ'नेंगी जेह्ड़े जीव न, इ'नें बी कोई नुकसान नेईं होवै। अभिनंदन होर न, लिखा दे न, स्मार्ट सिटी दे तैह्त लाइटां जेह्ड़ियां लग्गी दियां न पिछले 6 म्हीने दियां, बाहू कॉन्स्टिट्यूएंसी गांधीनगर दे बिच बड़े ज़्यादा म्हल्ले न जित्थै खराब न। बिल्कुल, शास्त्री नगर बी हैन, गांधीनगर बी हैन। और इक दिन पैह्लें गै साढ़े जम्वाल साहब न, एक्टिविस्ट जेह्ड़े, ओह् ब्रजेश, उ'नें लिखेआ हा कि मार्च म्हीने दे बाद च ठेकेदार गै नस्सी गेदे न, लाइटां उत्थै पेदियां, जेएमसी आह्ले कोई कम्म निं करा दे, बिजली विभाग आह्ले बी चुप्प करियै बैठे दे न। एह् लिखा दे न कि 452 तों 467 तक्कर जेह्ड़ा लेन ऐ घरें दी, उत्थै लाइटां जेह्ड़ियां न, ओह् खराब पेदियां न। सुरिंदर सिंह होर न छंब, लिखा दे न छंब दा कि छंब असैंबली दे अंदर लगभग 2000 कनाल जमीन जेह्ड़ी ऐ, ओह् जेह्ड़ी ऐ, फैंसिंग दे बिच आई दी ऐ, उत्थै ओह्दा मुआवजा नेईं थ्होए दा। फिर इक आईडी ऐ बाबा मेईमल, नांऽ इ'नें लिखे दा निं अपना, ते खाल्ली इ'यै कि ब्लाक खौड़ च जीरो बार्डर पर जोगमां इक जगह ऐ, उत्थै प्राइमरी हैल्थ सैंटर ऐ, जेह्दे च स्टाफ कोई निं ऐ, त्रै चार ग्रांऽ न्हाड़े पर डिपैंड न, ते मंत्री सतीश शर्मा होर इद्धर ध्यान देन। वरुण शर्मा जसरोटा तों लिखा दे न कि पंचायत चिल्क ईस्ट, ओह्दे च पंचायत घर जेह्ड़ा पंगरोली च बनना हा, ओह् सैंक्शन ते होई गेआ, लेकिन ठेकेदार दी बजह कन्नै कम्म रुकी गेदा ऐ। एह् जसरोटा च राजीव जसरोटिया होर विधायक न, उं'दे तोड़ी एह् मसला पजागे कि इस केह्ड़े पंचायत घर दा बी ओह् दिक्खन। मनोहर शर्मा होर न, एह् लिखा दे न कि डेली वेजरें दे मुद्दे गी चुकदे र'वो, जब तक ओह् पक्के निं होंदे, जरूर अस चुकदे रौह्गे। सुरेश शर्मा होर न, लिखा दे न कि प्ले ग्राउंड जेह्ड़ी ऐ, स्टेडियम अंडर कंस्ट्रक्शन ऐ अखनूर पलवन दे बिच काफी चिर दा, ते ओह्दे बाद च कोई ध्यान इद्धर नेईं देआ दा। इद्धर ध्यान देना चाहिदा ताकि इत्थै लोकें आस्तै, बच्चें आस्तै कोई प्ले ग्राउंड अच्छा नेईं ऐ जेह्दे च बच्चे जाइयै खेली सकन। सुरिंदर सिंह होर न, एह् लिखा दे न कि चन्नी पंचायत मानसर च इत्थै पानी दी बड़ी किल्लत ऐ, पानी है ही निं ऐ पीने आस्तै, लोकें गी बड़ी किल्लत आवा दी ऐ। आशु कुमार होर न विलेज नंदरोल, एह् लिखा दे न कि उत्थै शमशान घाट ऐ, कुछ लोकें कब्जा करी लेदा। एह् नंदरोल केह्ड़े इलाके च पौंदा जनाब, एह् पैह्लें दस्सने पौग कि पंचायत ऐ, ग्रांऽ ते नंदरोल ऐ, एह् केह्ड़ा एरिया पेआ, केह्ड़ी जगह पर ऐ, डिस्ट्रिक्ट केह्ड़ा ऐ, तसील केह्ड़ी ऐ, ओह् तुस भेजो ते उत्थूं दी पुलिस गी बी आखगे ते रेवन्यू स्टाफ गी बी आखगे कि इस मसले गी दिक्खेआ जा कि नंदरोल दे बिच शमशान घाट पर कब्जा कु'न कीते दा ऐ। विजय कुमार होर बिश्नाह दा, जेह्ड़ा में तुसेंगी पैह्ला मुद्दा दस्सेआ, स्टार्ट गै उत्थूं कीता हा कि आखिर 10 साल दी जरूरत क्यों निं पेई, ओह् तुसें डिटेल च असें दस्सेआ। विनय गुप्ता होर न छन्नी रामा तों, ओह् उं'दा मसला ऐ कि जेह्ड़ी पुलिस लाइन दे पिच्छें रस्ते आह्ला, कल मेरी इं'दे कन्नै गल्ल बी होई ही। उत्थै कुछ ना कोई दो त्रो जेह्ड़े लोक न, उं'दा आपूस च कोई मसला ऐ, जिस बजह कन्नै कोई कम्म निं होई पा दा। उत्थै गली दे बिच ना अग्गै जाइयै पूरा बैरीकेडिंग होई गेदी, बंद होई गेदी ऐ। इ'नेंगी फिरियै जाइयै ते आने पौंदा ऐ। ओह् पूरा रस्ता जेह्ड़ा बंदोबस्ती ऐ, ओह्दे कागजात जेह्ड़े सामनै आनगे, ओह्दे बाद च जेह्ड़े रंधावा साह्ब इत्थूं जित्ते दे न, विक्रम रंधावा होर, उं'दे कन्नै गल्ल करगे। हालांकि एह् उं'दे कोल मामला पुज्जे दा, विक्रम रंधावा हुंदे कोल, उं'दे कन्नै गल्ल करियै ते इस मसले दा बी हल निकालगे जी। राज भगत होर न जी, एह् लिखा दे न, क्यारियां ग्रांऽ, एससी म्हल्ला, ब्लाक डंसाल, इक नाला ऐ, पिछले 30 साल दा उस नाले पर पुल निं बनेआ। लोकें गी बरसातें दे दिनें च उस नाले गी पार करने आस्तै बड़ी दिक्कत होंदी ऐ, ट्रैक्टर बी निं निकलदे, बच्चें गी स्कूल जाने दी बड़ी दिक्कत होंदी ऐ। ते इस पूरे मामले दी 5.58 लक्ख, मतलब 5,58,000 दी डीपीआर बनाइयै फाइनेंस डिपार्टमेंट च दित्ती गई ही। ओह्दे बाद च ओह्दे पर 3 साल दा कोई कम्म शम्म निं होएआ ते हून चांह्दे न कि पीडब्ल्यूडी मंत्री ते फाइनेंस डिपार्टमेंट जां उमर साहब जिंदे कोल डिपार्टमेंट ऐ, ओह् आपूं इस मसले गी दिक्खन ते इस केह्ड़ा जेह्ड़ा एह् स्कीम ऐ जेह्ड़ी घाऽ पोता टू कन्याली वाया क्यारियां ग्रांऽ ऐ जेह्ड़ा, एह् डंसाल दा, इत्थै जेह्ड़ा लोकें गी दिक्कत आ दी ऐ नाले कारण, ओह् परेशानी ओह्दी दूर होऐ, ताकि बच्चें बी स्कूल जाने आस्तै नाले दा पानी दा बिच्चा नेईं निकलना पवै, क्योंकि बरसाती दे दिनें हाड़छाड़ आंदा ते केई घटनां ऐसियां होई दियां न। केई इलाके ऐसे न, जि'यां उधमपुर च बी हैन ते डंसाल आह्ली बक्खी बी हैन, मानसर कोल बी हैन, केई सांबा च बी हैन, जित्थै नाले लोकें गी पार करने पौंदे न, पुल नेईं हैन ते बरसाती दे दिनें केई घटनां होई जंदियां न। ओह्दे पर ध्यान देने दी जरूरत ऐ। बाकी अज्ज दा प्रोग्राम जेह्ड़ा हा, एह् असें तुसेंगी दस्सेआ, एह्दे च जेह्ड़े मुद्दे हे तुं'दे, उस्सै लेन, एह् तुं'दे मुद्दे अग्गें बी पजाए जानगे। तुं'दा मता मता धन्नवाद।